Azul, berkat ɣ ineɣmisen n wass-ad n telfaza tamaziɣt, ad nizwar s izwiln. Asnti n tiwriwin n usqim amsan amajyal ɣ tɣrmt n Warzazat. Amḍfr n tiwriwin n ugraw n umussu aɣrfan ɣ tɣrmt n Rrbaṭ, ass-ad rad ittustay uslway n ukabar amaynu. Asti n tgellidt n Ḥebb Lmluk s tmelda n tiwriwin n unmuggar n Ḥebb Lmluk nna tsbrk tɣrmt n Sefru. Azul, sntnt ɣ tɣrmt n Warzazat tiwriwin n usqim amsan amajyal. Anmuqqar-ad ittuskar s umqqen n tɣlaft n usgmi anamur d ussilɣ n tawuri d wayyaw n tesga n tmsmunt n isalmaden n usgmi aislami, ad mḍfrent tizi n sin wussan. Awtas amzwaru iga tasusnt s itign n lislam ɣ tudrt-nneɣ, lli ittuskarn s tmelda ddukt n inmuqqarn ddu tmatart: itign-nneɣ ntnin ay gan tirsal n tnekra-nneɣ. Rad nskti mas zɣ wass amggaru ad ttubḍant mnnaw tsemɣurin f isalmaden d lklubat n tsentutin tisalmadin nna idran ɣ tɣennanin n ussan-ad. Ad nissan uggar f tiwriwin n unmuqqar-ad ɣ tguri n uslway n usqim amsan amajyal n Warzazat, Mass Ɛebdellah Bella. Lijtimaɛ-ad iga yan umnaggar imqqurn bzzaf. D amnaggar-ad, ma as ifkan lidn, wa huwa amir lmuminin, Jalalat Lmalik Muḥammad Ssadis ɛazzahu Llah, liannahu ntta a igan rrais laɛla l lmajalis. Walḥamdulillah, ddawra-ad, lijtimaɛ n lɛulama iga caraf l Warzazat, iga caraf n ssukkan, lianna lɛulama ad d-ckn s Warzazat hada caraf kabir. Tumma lliqa-ad, in ca Llah, zund ukan lliqaat lli zrinin, lianna lliqa wis 18. Lliqa-ad, in ca Llah, kadalika lɛulama rad gis mdakarn fi lɛadad n lumur, minha ma yatɛallaq matalan maḥw lummiya, lianna maḥw lummiya iga yan lbarnamaj fi lmasajid, huwa lbarnamaj lladi waḍaɛahu amir lmuminin. Tumma kadalika ma yatɛallaq, ɛafwan, kadalik rad mdakarn fi lqaḍiya n ccahada lli kan lil aimma, lxuṭaba walwuɛɛaḍ, bac in ca Llah taɛala laimma-nneɣ nukni ad tqddmn bzzaf ɣ nnaḥya n lɛilm wala ɣ nnaḥya n ssluk. Lmɣrib, lḥamdulillah, binnisba l ccan ddini, ibbi lɛadad n lxaṭawat. Ddalil ɛala dalik, lɛadad n ddwal rant bac laimma saɛtna ad tkuwn ɣ lmɣrib. Ma ɣad kulci iga caraf, lḥamdulillah. Ismd iḍgam n ljameɛ agellid n tgeldit n Ssaɛudiya, agellid Ɛebdellah ben Ɛebdelɛaziz, tarzift iẓlin nna iskr i Lmeɣrib. Tizi nna ɣ imudda uxeddam n lḥaramayn icrifn zɣ uzzig n taylalin Muḥemmed wis semmus, imṣafaḍ dids bab n sumu ageldan, ageldun Mulay Rcid, d mennaw imsggar n tgeldit d urqas n tgeldit n Ssaɛudiya ɣ Lmeɣrib. Ḍart ma ad zrin imḥḍarn n lbakalurya kraḍ wussan n lemtiḥanat, tsnta tawuri n isalmaden nna ittṣḥaḥn tinfulin-nsn afad ad srsn tiyafutin n tsutlt tamzwarut n lbakalurya. Tawuri-ad nḍfr izmaz nna ɣ tezri d Faṭima Lketmur. Inni ixeddmn g umkan ajihawi n lemtiḥanat, ggar-asn rxedmt-nsn ur tbddi jir tazir g wussan-a. Smutuyn nnuqat n lemtiḥanat ɣa lkumpyuter amerkazi. كنستلموا الأظرفة، كنديروا tawḍn-d da ɣa ajj n wawat n twriqin n lemtiḥan, mkur tawriqt itiri ɣas nnumru-ines yennufar, ma tafunt ssnt ci min itana bab-ines. S manaya itiri umquddi jar imḥḍarn qqaɛ. ما كنتعاملوا مع أرقام سرية لا غير. Rxedmet-a n usmuni n nnuqat n lemtiḥan n lbakalurya deg-s nnubat. أو نقدر نقول Ruxa newweḍ ɣa nnubat itirin zdat i lmudawalat, acmi ntxezzar nnuqat ci n xemsa n twaratin, ssaman ɣa nnuqat iǧǧan g twriqin d tinni s ixef-nsent iǧǧan x lkumpyuter, ruxen a nɛedda ɣa lmudawalat. كيعاودوا يتأكدوا بنفوسهم على أن النقط اللي مسكناها هي نفس النقط المسجلة على أوراق التحرير. Di zemmar-a mnkemmrent asiti mnzaksen tuḍeǧǧ n ci n imḥḍaren, wen izdahǧ ci n tneqqit twaḥsab-as. Rupuṛṭaž n tefriḍt d Selwa Lmqeddem. Tesnmala tmesmunt tameɣribit n usɣudu n tezdgi n uslmd ɣ tɣrmt n Rrbaṭ, tesnmala ass-ad anmuqqar-ns anamur wis sa n tezdgi n uslmd ddu tmatart: manik a nsnta aslmd n rews unamun. Awk anmuqqar-ad n urzzu, dran gis ayt ubaraz d willi gis snubucnin. على اكتسابها. Stin imɣnas n ukabar n umussu aɣrfan ɣ ugraw-ns wis 12, stin tiklit yaḍnin Mḥnd Lɛnṣr afad ay ig anflus yuman n ukabar. Rad nskti mas tiwriwin n ukabar asrtan n umussu aɣrfan sul mḍfrnt ar askka, dar tisan tadrun imqran n mnnaw ikabarn isrtan n tmazirt-nneɣ. Abderrahim Isra. Mnnaw wayyurn dar tistayn n tɣiwanin, akabar lḥaraka ccɛbiya irzm ass-ad tiwriwin n ugraw-ns anamur wis 12. D agran ad xtarn wid ay amun g usqim anamur d umɣar n ukabar. D as iṭṭrcḥ Mḥammed Lɛanṣar dart ma ikkes Lḥsen Ḥeddad ṭṭrciḥ-ns. Mk nna nnan ibdadn n ukabar d lmurcaḥ s tmuɣra, mas azmz-ad ur igi win ubṭu, acku istin n tɣiwanin ssudant. Lmu'tamar nna issujjiden i lmaraḥil nna d-iddan. Blxuṣuṣ i lintixabat nna ittilin i 2015 d 2016. Ukan da nttini lmu'tamarat nkni nra ad zzis tffɣ lḥaraka d iḥarakin, la mun, la ṣḥan, la qwwan. Lmu'tamar, ad nssujjad i listiḥqaqat, bqa-as ɣir 11 cchar, 10 cchur kif bqa i listiḥqaqat. Kull ma d-ncɣel iga issada g uɣaras n lintixab. Ad nṣfu udem n lḥizb, ad nejmaɛ ccmel-ns, ad d-nawi midden yaḍnin. ولكنها Timɣarin n ukabar n At Msixsa d amunt kullu iɣzis n ḍlarya n lḥizb, mkan nnan iɛrrimn masd ddur-nsen iga-t axatar g ugnes n lḥizb. Nekni tiwtmin akk lḥaraka ccɛbiya, ncark jamiɛ lwaracat, tizwirin, ncark jamiɛ lwaracat, da ntṭalab zi lmu'tamar ad tili tmeṭṭut i jamiɛ lhayakil ssiyasiya. Ad tili lmejlis lwaṭani, ad tili lmekteb ssiyasi, da ntṭalab zi lmu'tamar ad tili tiwtmin mtllt mzyan, acku ddustur-nneɣ da ittini lfṣl 19, ixṣa tameṭṭut ad tmtl mzyan. Nhara di jamiɛ lhayakil lḥizb mumattalin ḥta qbel, u mbaɛd n ca Llah ad tili ɛad nnisba aktar, lian tuɣa nssawar x 20%, nhara nssawar x 30%, yaɛni nnisba tuqra d x min yaɛdun. Fa neccin lḥuḍur-nneɣ ad yili n ca Llah kadalik di lintixabat i d-iggwan, kacabab, ad nili ḥaḍirin, ad nili tṛciḥat-nneɣ ḥaḍirin ɛla lmustawa lwaṭani. لممارسة الحكامة الجيدة التي Ad nawi mas agraw ad ittwaskar f sin ussan, ass amezgaru ra gis ilin isttayn n tmuɣra d wis sin ra gis ilin isttayn n wida yamun g usqqim anamur. Tsnta ass-ad ɣ Muriṭanya twala n isttayn n tselwayt lli ɣ ad drun inamuren, ad ddun inamuren zɣ tsragin timzwura s imarisen n usti, afad ad grn tinfulin-nsen stin aselway n tmazirt. Tizi nna ɣ a ttinin tugt n ineɣmisen masd rad dax iɣli uselway n mi tmma twala-ns Muḥammad Wld Ɛbdelɛziz. Ɣ umnid yaḍnin, ar aqqran ayt mneglay inamuren, afad ad ur drun ɣ isttayn. Rad nskti mas ikcem Muḥammad Wld Ɛbdelɛziz taɣnnant d kuẓ imrccḥen, gisn Bijl Wld Hmid, d Brahim Ṣar, d Biram Wld Ɛbidi, d Meryem Bnt Mulay Dris. D iɣ rad tuskar tawala tis snat, rad tuskar ɣ 5 yulyuz d yuckan. Ineɣmisen n umaḍal ad ten-ḍfurm s usigzl ɣ inqqisen n Zinb Lajbali. Di Lɛiraq, iwḍn ad ṭṭfn ca n imselḥen d inneḍfan i tarbiḥt n Ddawla Lislamiyya di Lɛiraq d Ccam, iwḍn ṭṭfn baldat Lqaim, iǧǧan di lḥudud jar Lɛiraq d Surya, mani ssuffɣn marra lɛaskar i tuɣa iǧǧan dayes. Umamc, qa ɛad tmcubbucn rɛaskar n tmurt ak imselḥen di lmiṣfat n nnifṭ Biji, di Lmiqdadiyya, iǧǧan di lmuḥafaḍa n Dyala, d aṭṭas n imucan nniḍn. Di Miṣr, twekked ass-a rufisina lḥukm s liɛdam n 183 ijjen zg inneḍfan i tarbiḥt n Lixwan Lmuslimin, zzisn lmurcid yuɛran n lǧamaɛa Muḥemmed Badiɛ, rami ttahmen-ten belli tuɣa ɣer-sen fus g tiwuriwin n tɣewwaɣt imsan di Lminya, mani tuɣa mmuten ktar n 700 ijjen. Umamc, tssuffɣ rufisina lḥukm s lbara'a n 496 nniḍn i tuɣa ḥekmen xas-sen s liɛdam, umamc beddlen lḥukm s liɛdam s ssijn lmu'abbad i rebɛa nniḍn. Ktar zi 1000 ijjen ffɣen ɣer berra sɣuyyun di Kabul g Afɣanistan, min zi ttwaran belli qa zewwren isttayn n tryast ittwaggen di tmurt g umalas iɛdun di ljawla n liɛada-nsen. Qim s rmanaya qber ɣa ḍhan nnata'ij n isttayn-a, mani temḥizwaren tnin imrccḥen, Ɛebdalla Ɛebdalla d Acraf Ɛebdelɣani. Di Ṣṣin mmuten ass-a 13 n imsellḥen s uqerṭas n ipulisen rami tuɣa sduqẓen ijn wammas iḍfan i lbulis di liqlim n Cinjyang iǧǧan g ẓrmḍ n lɣarb n Ṣṣin. Mani ddan aṭṭas n imuslmen d mani msan aṭṭas n tiwuriwin n tɣewwaɣt. Nnurzmnt ɣ Marina ɣ tɣrmt n Rrbaṭ tiwuriwin n usfsr anmnaḍ n tyirza. Asfsr ad iga yat tmlda ra gis tmaggurn ayt ubaraz ɣikli snfln tirmiwin gratsen, zznzn tiyafutin nsn. Naɛima Akkid, Riḍa Lbrahmi. Isfalg tmdint n Rrbaṭ g tnila n Rrbaṭ Sla Zmmur Zɛir ass lxmis 19 yunyu 2014 asfsr n tniliwin d tfllaḥt g lusaɛit n Marina g twala nns tis xmsa ddaw n tmatart mar ad yili usgmi izdin i tfllaḥt n tnila. Asfsr ad ittuw s umɛawan ingr lmjlis ljiha d lɣurfa n tfllaḥt akk ad issisin s lmntujat n tfllaḥt n tniliwin. Lmɛriḍ ad ikcm ḥ liṭar ad annahu ar ntɛawan ttaɛawniyat bac ad sbaynt lmntuj nsnt lli darsnt llanin, sawa'a ɛla ṣaɛid ljiha nneḥ sawa'a ɛla ljihat lli d a ntɛamal, acku darnḥ ɣida ila d sbɛa ljihat lli darnḥ carknin, bac tawala yaḍni ḥtta nknin a nṣṣifḍ middn nḥ s ljihat yaḍnin. Darnḥ ɛawd tani ttaɛawniyat d ljmɛiyat lli nṣṣifaḍ s lxarij bac ad fkin yan watig i lmntuj lmnṭaqa. Asfsr ad la itcjjaɛ ttaɛawniyat timẓyanin sg kutan ila sg tniliwin n tmazirt nnx d ḥaḍrnin g usfsr ad akk ad ṣṣdhirn lmntuj nsn am ljbn d ṭṭɛam d ttamn. Wasa lḥmdulillah la ntcarak lmɛariḍ. Ncrak lmɛariḍ la ntnɛat lmntuj nnx, la ntɛarraf s middn. Llan middn ur aɣ-ssinin knic ur tn-nssin, wasa lḥmdulillah la ntafa udmawn. La aɣ-tnɛatn ibrdan ara nkk. وهذا كيبقى منتوج طبيعي، وخدينا هذا العسل هذا ديال الكاليبتوس. يعني الثمن ديالو ثمن في متناول ديال المواطن، تقريبا 120 درهم الكيلو. ثمن ممتاز. Asfsr ad isul ay istamma xmsa d wussan g yun ittu g yun lmsibt iẓiln cigan, lmsibt n Rmḍan ambark. Ḥaḍrn dik cigan n middn sg brra n tmdint n Rbaḍ akk ad awin lfayt n cigan lmntujat n tfllaḥt. Sɣn kull ma iḥtaǧǧan g lmsibt ad am tammnt, tini d ccriḥa d cigan lmntujat yaḍn. Nddu s Trudant, ar smummin imzdaɣn n Trudant zɣ yan udɣar n warras ra ittuskar gr kraḍt tɣiwanin. Mayna yujja imzdaɣn ad skren yat twada n usmammi lli ɣ a ttackan zɣ umukris ad nna ikkatn tadusi nsn d twnnaḍt n tɣrmt. Muḥmd Lyusfi, Ṭariq Awraɣ d Saɛid Lmelluki. Skrnt timsmunin n wamun aɣarim isman gr kraḍt tɣiwanin Asaḍs, Tazmurt d Macraɛ Lɛin abiddad n usmammi ɣ tama n tɣiwant n Macraɛ Lɛin iḍfrn liqlim n Trudant, asmammi n imzdaɣ f usnfar anmnaḍ n umdduz n warras n tgumma lli ra ittiwskar ɣ wakal n tɣiwant f tiɣzi n 97 hiktar lli igan akal n tirza, aylli rad isɣus tawnnaḍt. Nucka-d nmun-d ɣid bac ad nini uhu i umdduz n warras lli ra tskr tɣiwant n Mcraɛ Lɛin ɣ yat lminṭaqa lli igan cabar, lminṭaqa lli ittiwssan s ttarix, lminṭaqa ttiwssan tarixiyan. Ɣ lɛhd n ssɛdiyin ittiwskar qaṣab ssukkar, yili gis yat nnbta lli ur illin ɣ ḥtta lblaṣt ɣ Lmɣrib, tigan nnbta n ṣṣabra. Ackin-d ɣid ɣass-ad ar ntqql s lmacariɛ lli ra inmmi lminṭaqa ṭabiɛiyan, d ɣass-ad naf-tn-inn irin ad aḥ gis skrn zzbala. Iqlim Tarudant tga akbar iqlim f Lmɣrib. Mamnk ra ig lmṭraḥ n lazbal ɣ lmnṭaqa? Lmnṭaqa tga faqira jiddan ɛla lmustawa liqtiṣadi n ssakina. Awin-asn-d lmṭraḥ n lazbal ḥ lwqt lli ḥ nra lmacariɛ ttnmawiya. Ɣid ffɣn imzdaɣ ar tackan amẓẓy-ns ula amqqur-ns n lmas'ul qbln asnfar-ad lli ra d-isɣus aman d wakal ɣ mkan n tujjut lli ra d-ifk i tdusi-nsn lli ra d-ihrc, aylli ra d-izayd ɣ tassast n imzdaɣ. جيت اليوم مضرورة بالأزبال، ما بيناش لولادنا، ما بيناش للسكان، ما بيناش للبلاد ديالنا. بهايمنا، كل شيء تلوث. غادي تلوث لنا كل شيء المنطقة ديال البلاد ديالنا. Ndda s tɣiwant n Mcraɛ Lɛin, afad ad nmaqar d uslway-ns ad irar f isqsitn-nnɣ, nsawl-nn sers ɣ ttilifun, mnc yugi ad did-nɣ inmaqar. Ɣ inɣmisen n tẓuri, ifjij ugdud n unmuggar Timitar iḍgam d unaẓur afriqi Alpha Blondy. Agdud iggutn iḍfr iwiz-ad ɣ ikka ula iwiz n unaẓur adzayri Babylone. Muḥemmed Lyusfi, Ṭariq Awraɣ d Saɛid Lmelluki. Sul mḍfarnt twuriwin n unmuggar n Timitar ɣ tmdint n Agadir, s yan iwiz n trabbut n Babylone lli d-iddan zɣ Dzayer, lli ismun ɣ izlan-ns gr dnanat tidzayriyin d tin brra, lli issfan ɣur-asn tẓuri f talɣa tigan s wassaɣ Zina lli issusmn agdud n Timitar. الجمهور كان متجاوب معانا بطريقة جميلة جدًا، و on est vraiment ému. واش نقول لكم؟ L'accueil était très chaleureux. Même حسينا رواحنا شغل رانا في بلادنا. يعطيهم الصحة. كنا نستناو، قالوا لنا بلي ال public ديال المغرب public كبير بزاف، وراهو بين لنا. Nnil ugdud n Timitar n tunɣilt tis 11 ɣ usayes n Lamal d unaẓur Alpha Blondy d trabbut n Solar System, zzeɣ tmazirt n Côte d'Ivoire lli ttwassen s izlan-ns iklassikiyn, d lli sawalen f tmyurin n Ifriqya d tmazirt n Côte d'Ivoire. Aya ar issefraḥ bzzaf, ar nessitim annaw-a n ugraw n Timitar ad izzayd ɣer dat, bac ad isbuɣlu taẓuri n Imaziɣen, taẓuri n umaḍal. Les artistes اللي جابوا هذا العام كسعد المجرد، الدوزي، لقاو إعجاب الجمهور. وكذلك في السهرة ديال اليوم جابوا لنا groupe ديال بابيلون اللي لقى الإعجاب ديال الجمهور، وكنتمناو بأنهم يديروا مبادرات بحال هكذا. Ɣmklli issn usayes n Bijawan yan iwiz n trabbut n Aytmatn zzeɣ Tiznit, lli yumẓn taɣarast n Lɣiwan, d lli dran ɣ tugt n inmuqqarn ɣ uguns n Lmeɣrib ula berra-ns. Ɣ yan iwiz meqqurn, tettustay tgellidt n Ḥebb Lmluk s tmeldant s tsutlt tis 94 n unmuggar n Ḥebb Lmluk, nna tsberrak tɣrmt n Ṣfru. Ɣikli ttustaynt snat tmawasin-ns, rad nskti mas zɣ tga zɣ tɣmrin stuhmmanin n unmuggar-ad, ar tt-itḍfar ugdud iggutn. Zzuhra Lmeḥjubi, Ɛiṣam Butmir d Ḥamid Lɛumari. Nada Lbelɣiti, nttat ayd iɣin ad tasi tasmɣurt n tgellit n Ḥebb Lmluk n wada tis 94 n ugdud n Ḥebb Lmluk. Nada ɣur-s g lɛmr-nnes 21 usggwas, amkin ɣur-s lijaza g lmaliya. Deg idis n tgellit n Ḥebb Lmluk, ttuxtarn snat n tmesnayin i tgellit, d snat n tesratin, ict taɛrabt d ict tamaziɣt. أنا حصل لي الشرف أنني توجت ملكة جمال حب الملوك لهذا العام لدورتها 94 سنة 2014، بالرعاية السامية لصاحب الجلالة الملك محمد السادس، وكنتمنى أن نكون عند حسن ظن أهالي صفرو والمغرب كامل إن شاء الله بحول الله. فرحانة بزاف حيت توجت كعروسة، وبغيت نمثل بلادي أحسن تمثيل، أنا من مدينة صفرو أبا عن جد. وأنا فرحانة بزاف بزاف، وبغيت بلادي تتعرف ما بين المدن المغربية إن شاء الله، ويعرفوها بأنها حديقة المغرب 100 بالمئة. 35 mrcḥat, ɣr illa g lɛmr-nsn ingr n 18 d 30 usggwas, ag mnzaɣn g ḥmzgur n tgellit n Ḥebb Lmluk n usggwas-ad. D ustay n tgellit n Ḥebb Lmluk, ilazm ad dik-s ilin itsn ccruḍ. بالنسبة للمعايير التي اعتمدت في هذا الاختيار، أولا الجمال والرشاقة، ثم التواصل، قدرة التواصل ديال المترشحة، وأخيرا المستوى الثقافي. كنبغي نهني لكاع المتوجات اللي توجوا اليوم، الملكة والوصيفات والعروس والعروس الأمازيغية، كلهم يستحقوا تبارك الله عليهم. أنا حاولت نلبسهم ونطلعهم تبارك الله جميلات، وحاولت أنايا نطلعهم هاد الليلة، نزيد لهم جمال على جمال. Tagellit n Ḥebb Lmluk n wada usggwas-ad, iddad-as itmuc watig idrimen n 10000 drhem d cigan n rzaf yaḍn. D nttat ilazm ɣif-s ad txdem isnfar xf tssiwel dat n trbiɛt n ttḥkim. Ad nskti mas tagellit tamzgarut n Ḥebb Lmluk tettuxtar g usggwas n 1917, d laṣl-nnes seg udayen, d seg lweqt-nn yaɣul ugdud n Ḥebb Lmluk yul lmiɛad arsmi ku yan usggwas. Nddu s inɣmisen n tunnunt, s unmuggar-nneɣ d tselkas taqbuct n umaḍal n Lbrazil 2014. Ɣ tyafutin n inmuqqarn ass-ad, tarabbut n Larjantin tnra tarabbut n Iran s yat tmswit ɣ ungibal n umya. Tarabbut n Lalman d trabbut n Ɣana ar ɣilad nmuqqarnt, sul ar imḍfar di tmma ɣilad nit s umgadda bla ḥtta kra n tmswit. Tarabbut n Nijirya d trabbut n Lbusna d Lhirsik rad maggurnt ɣ tsragt tis 11. Ar anmuqqar n inɣmisen n ass-ad, ɣunck ad illa ddad n unezwi rad t-id-ḍfurm d Sliman Ɛeṭṭuṭ. Timensiwin.